Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд келҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Алдр Төрскән харсгч дәәнә орлцач Тимофей Кутыгиниг төрсн өдрин 101 җиллә йөрәв. Ветеранур эврә үрдүдтәһән хамдан ирв. Адьян болн Ума герой аавиг меднә, тиигәд ик байртаһар нааран одх зәңгиг тосв. Дорас өсчәх үйнрин сурһмҗд иим залһмҗ хадһллһн ик чинртә бәәдл гиҗ тоолҗанав. Мана насна улст болн мана үрдүдт эврә чидлән әрвлл уга өгсн, орн-нутгин бүкл болн сул бәәдл хадһлсн улсиг үзх, соңсх арһ харһсмн. Цуг Алдр Төрскән харсгч дәәнә ветеранмудт төвкнүн бәәдл болн сән-сәәхн иргч маднд өгснд ханлтан өргҗәнәв гисн тоолврарн Хасиков хувалцв. 2024-гч җил ик агломерацд хаалһин 85 процент болн регионмудт хаалһин өрәлнь ясгдҗ, некврлә ирлцүлгдхмн гиҗ Федеральн хургт нерәдсн үгмүдтән Владимир Путин келв. Региона тосхлтын, көлгнә болн хаалһин эдл-ахун министерствин зәңглсәр, Хальмг Таңһч регионмуд дунд түрүнә тоод 2023-гч, 2027-гч җилмүдт хаалһсар күцәх үүлдврин зура батлв. Эн хаалһст давулх үүлдврәр Хальмгин правительствин болн федеральн хаалһин агентствс дунд 2027-гч җилин чилгч күртл тәвгдҗәх некврлә таңһчин хаалһин опорн сетин 85 процент, региона цуг хаалһсин 50 процентнь ирлцүлгдхмн. Дәкәд болхла, эн җил Хальмгт региона чинртә 118 автохаалһ, 26 дууна хаалһ Элст балһсна агломерацд келн улсин «Әәмшг уга сән чинртә хаалһ» төсвәр ясгдхмн. Эрдм-сурһулин халхар сурврмудт министр Булһн Ангирова РИА Калмыкияд давсн шуд эфирин йовудт хәрү өгв. Хәләһәчнриг школын хот-хоолын, сурһулин учрежденьст мебель шинрүллһнә, бичкдүдин садикудт капитальн ясвр давуллһна болн нань чигн төрмүд соньмсулв. Дәкәд болхла, Ангирова 2023-гч җилин көдлмшин зураһин, зарлгдсн багшин болн сурһмҗлачин җилин йовудт давх шин керг-үүлдврмүдин тускар бас келв. «Родина» сойлын цутхлңд байрин кемд Элст балһсна баһчудын өрк-бүлмүдт социальн мөңгнә дөң авх герчлгч цаасд бәрүлҗ өггдв. Ут тоодан бәәрнә бәәдл ясрулхд сертификатмуд 20 өрк-бүлмүд авв. Олн үртә өрк-бүлмүдин эк-эцкнрт эн дөң бәәх бәәрнә төр хаһлхд болн бәәцин чинр ясрулхд нөкд болхмн. «Ойрат Арена» спортын комплекст Хальмгин түүмрчнр сурһуль давулв. Региона спортын белдврин цутхлңд Хальмг Таңһчар үүлддг МЧС-ин көдләчнр, түүмрәс харсдг подразделеньмүд болн балһсна экстренн церглтс хамцу үүлдвр күцәв. Энүг үзсн улс шишлң церглтсин өөдән медрл болн шулун кевәр кергән күцәсн йовдлыг темдглв. Моһа сарла цусна мобильн станц таңһчин ар районар йовхмн. Моһа сарин 14-лә Ик Царңгд көдлмшән эклхмн. 15-ас авн 17 күртл Баһ Дөрвдә әмтн цусан өгч чадҗана. Көтчнрт станц 21-әс авн 22 күртл, Садовое селәнд 23-ас авн 24 күртл көдлхмн. Цусан 18 нас күрсн, чиңнүрәрн 50 киләс баһ биш, инфекционн гем уга күн өгч чадҗана. Ирсн күн паспорт, СНИЛС болн банкас цааснд буулһсн лицевой то авч ирх зөвтә. Бичкдүдин үүдәлтин бәәшңд робототехникин «Роботофест» регионмуд дунд давдг зурһадгч фестиваль болв. Орн-нутгин олн зүсн регионмудас 5-ас авн 17 нас күрсн көвүд-күүкд очн болн дистанционн янзар энүнд орлцв. Фестивалин орлцачнр ямаран төсвс үзүлснә болн ямаран шин тоот эдн медҗ авсна тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Яна Гармалеева болн Софья Бородаева орс келн улсин гимназин зурһадгч классин сурһульчнр болҗана. Бичкн цагас авн күүкд конструированяр соньмсҗ йовна. Иргчдән үй наста инженермүд эврә җирһлән программировань болн энүг тогталһна эрдмлә залһх саната. Регионмуд дунд давдг «Робофест» фестивальд күүкд мөрәс авцхав. Регионмуд дунд давдг робототехникин фестиваль очн болн дистанционн кевәр давв. Энүнд 5-ас авн 17 нас күрсн, тер дунд Әрәсән олн регионмудас эрмдгтә баһчуд орлцв. Эн җил заочн янзар керг-үүлдврт Хальмгин, Ставропольск крайин, Чувашин, Нижегородск областин, Якутин, Краснодарск крайин, Поволжин болн Цутхлң федеральн округин баһчуд орлцв. «Робофест» Хальмгт тав дәкҗ давв. Мана таңһчд җил болһн техникт, номд, инновацд дуран өгсн көвүд-күүкд хурна. Фестиваль 12 халхар болв. Энүнд номин, технологическ, анимационн фильмс, робототехникин төсвин һәәхүл, эврә йовдг роботмудын марафон болн нань чигн янзс орна. «Робофестин» фестивалин йовудт «Сурһмҗ седвәрәс авн дамшлт күртл» сурһулин семинар багшнрин, тренермүдин, оютнрин болн зарһчнрин төлә давулгдв. Тер саамд көвүд-күүкд иргчдән давх фестивальд шин төсвс белдҗәнә. Чимдә Наталья, Бадм-Һәрән Владислав, «Таңһчин өдр». Элстд «Ойрат Аренан» ул деер Төрскән харсачнрин болн Афганистанас советин церг һарһад 34 җил болсн өдрт нерәдгдсн келн улсин харвачнрин таңһчин марһан давв. Дөрлдәнд Тыва Республикин болн Краснодарск крайин Анапа балһснас ирсн спортсменмүд орлцв. Хойр спортсменмүд хальмг үндсни сур төвин спортын янз күцәв. Марһан хойр насна янзар: 14, 18, 18-әс ах улс дунд болв. Залус болн үй наста көвүд 30 метрәс, күүкд улс 25 метрәс төв тусх зөвтә бәәсмн. Дөрлдәнә ашар сән гисн харвачнр йилһгдв, дииләчнр үндсни саадг хулдҗ авх сертификат авцхав. Мана тхэквондистнрәс байрта зәңг ирв. Хальмг Таңһчин спортсменмүд һурвн долан хонгудын йовудт медальмуд шүүҗ, цуг Әрәсән болн округудын марһана дииләчнр болн мөрәчнр болҗ йовна. Аюна Минкеева 21 нас күрәд уга баһчуд дунд эврә өөдән орман батлв. Күүкн 16-та. Дәкәд болхла, күрл медаль Анжела Хохленова шүүҗ авв. Ода сүл зәңг. Моһа сарин 1-лә 10 час 43 минутла олн әмтиг экстренн кевәр зәңглүллһнә системсиг шалһҗ медүлдг эв-арһс көдлхмн. Иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.